Ah, miyay. Hey. ¿Tzet b'a xawehi? Ángeles bendito. Ahina ay te' n̈ah repello ye tu'. Mato ha ti'. Nino n̈a repello yehi. Kat k'anab'i, ilk'anab'i b'aytu' ay ventana tu', ánimas bendito, ay hune' ventana txalan̈ yekanikoj. Hawo tahmi tzaj kamilin̈ tak te' ayikoj sventanahil. Kata, kata, kata. Ika' hunxa te' n̈ah ti' la. Ánimas bendito. ¿Mak anikan̈ hune' n̈ah ti'? Txalan̈ yekanikoj spultahil. Mach xawila, to nin̈ wunin han, nin̈ wunin ch'anikan̈ ti' han, to kaw k'ul ho', b'ab'el chako blanqueo kat tu' yanikoj repello. Ah, mato hak tu'. Oh, yuxin mat k'uloj jilni te', hawalni. Ah, machoj. Nab'an̈e xwa'tij nin̈ wunin han, como xawala chub'il ta kaw k'ul xayekanikoj blanqueo, yuxinto xwa'tij nin̈ wunin han, speto xol norte. Ángeles bendito, ¿mato xul nin̈ hawunin? Xul nin̈ wunin, ay, niman ix hantaj hune' ix niman istel. To xawil xo', xawil xo' yin̈ video. Xawil xo'. K'ulch'an yilot, xhchakira yilot xo'. Oh, tol tu' yul nin̈ wunin han, ay, kaw sak'al. Ayo, wak'am tu'. Wak'am ta to chias b'ab'u nin̈ wunin chal tu' han. Akanay cha, akanay cha wunin tu' chub'al na. Ah mi', xekoj k'uloj. ¿Tom mat k'uloj? ¿Mat k'uloj ye hune' te' n̈ah ti'? Ah miyay, par tojola mach xulkan tojo. Xin chala nin̈ wunin han, ánimas bendito. Man yab'aloj, masan chokpaxti panela ho'. Oh, wal tu' yeli. Makato campo, ay, tol hinaj xkam istiempo pax sajchi ho'. Ah, ¿mato stiempo sajchi wunin? Tiempo sajchi ho', chayo pero elki ho' sajchoj. Ay, como te antojo ta sajchoj cho. Wab'tanan cho. Ánimas, wak'a chinyute ho' han, chinok munil han. Chwako repello han, b'ab'el chwako blanqueo han, kat wanikoj repello yib'an̈, xhi ho'. Ah, mato hak tu' xu ta chal tu'. Ánimas bendito, ¿mak hun tu'? Ay, nin̈ wunin chul han, nin̈ wunin han. Ika' nahila, to xhkan̈alwi ho' xhmunla ho'. Ah, ¿mato xhkan̈alwi ho' xhmunla ho'? Kan̈alwi ho' xhmunla ho'. Ánimas, wak'a chinyute nin̈ wunin han. Tit xala la, wixh, hal ti' wunin. ¿Qué onda? ¿Qué onda, vieja? ¿Tzet xhi? Chinok munlahoj, kachi hawin, a plancha kachi munlahoj. Maẍto nino tzet chawatx'e kanoj. Hakate, hakate. Hakate, ika' na'e, xhin mach b'ekal, xhi ho' han. Kaneli yek tin̈o, xhi ho' la'e. ¿Mach xawab'e yalni ya' mimi' to yulxa Ana? Ana, machistus. Ah, miyay. ¿Tzet hawehi? ¿Tzet yuxinto xachok wu'u? Yam winaj hin han, yam xwocha, yam ay melyu han. Punto. ¿Hach chawatx'e hune' te' n̈ah ti'? Hanin xiko watx'e na han, hanin xiko hasan kal han, hanin xiko munil han. Elan̈ b'et. Kata, ilk'anab'i tzet xawute n̈ah ti'. Ilk'anab'i, txalan̈ yekanikoj isventanahil. ¿Toxa hak tu' komunlahi? Nino repello kat xwatx'ikoj. Ta winaj hin han. Tzet tam xhute hune' n̈ah ti' han. Chok na paxoni akan kat, chok na paxoni repello kat. Hombre, ¿para qué chingado? Oh, se peksuin. Ton̈ jila'i tu' la. Ton̈ jila. Ilk'anab'i la. Txalan̈ yekanikoj icha pulta. Txalan̈. Txalan̈ yekoj, hayutz. Oh, hak'ax tu' txalan̈ sat. Ay, kwelan k'ul yekoj inplomo han. ¿Chawoche hawila' inplomo han? ¿Chawoche hawila'? Machoj. Kata. Ángeles bendito, ta kaw ye haplomo, yila ya', ¿tom mat k'uloj nin̈ haplomo? Cha, cha, plomo ti' han chingón. Ha' ta naj hun tu' chal naj la. Tom am wal yantaj isplomo naj xhyab'at yin̈ insat han. Ika' naj xhmunla watx'e nin̈ wunin la. Tom ni'an istel yik inmi' han, chawil an̈ab'i. Miyay, mach k'och yul hapixan, k'ib'al ti' ni'an hayutz, k'ib'al ti' hayutz. Halo, ilk'anab'i. Desnivelado. Ika' ayikoj desnivel hin. Ya, ahí le vamos. Ahí le vamos. Wak'am chawako formaleta. Formaleta tu'. Me hacen los mandados. Stona ch'en yul, yak' na to walam nan, kat hinsub'ni han, kat hul stona concreto yul. Facilito. Máquina de concreto tu'. Bueno, ixnam vieja xul xwi yuna panyan xa xule ti'. Mato tzet. Hototonhe chinhul, wala ke yul hoxa ni wunin. Ayko xo yul avión tinanh, hach ayo xo b'etet yul campo de aviación b'etet Lupina. A la gran chucha, kaw teli, altax kayel chawala. Yul hoxa xo, yaj como xax tinhi hawet oxo yu Juan b'oya. Ay Dios, hunun ak'b'al hani chat yaran. Chat ti' cho, pax osto mensaje, li osto mensaje. Yaj ay hamelyu así. Burro, ay hunuj uk'um ti' mach melyu. Caso hab'i diario yaj ay hamelyu. Mach chawa hunuj melyu kami ha. ¿Hantaj, hantaj chawoche? Hunuj 10,000 nhe. ¿10,000 nhe cho? 10,000 to. Tiya, mach wet han. Yaj ay no' ni'an burro, hantaj yipanh burro xtit cho, tzet tit na xo. Hawet burro al. Kanh haweyi. K'ul tik'a xin. Tos mas. Wana, hunuj hasyanhan. Oh, ay mi ch'en tuk tuk, chek stitoj yul ch'en. Tet apni anma chu stitoj yoj. Ati ch'en xin. La. Ta ay mak tet chawal xin. A cho. Ta chawal tet cho. Así ti' xo. Así ti' xo. Wunin tonhi ta ak'ul, hatokano uk'u, mach chawila to ay tunin hawet, wet ikano han la, yonhe mach x'el to uk'u. Ay la. Ta tak wala pohlikan kohinh han. Mak' al yinh hawanma, hawanma ch'ini. Ilk'anai, ayko no' kej hinb'usnhe yinh. Púchica. Chulo ix mi'. Chulo ix wunin, yak' ilk'ani mach xa xwatx' ikan kuni kat hutaw. Pucha ix ti' mi'. Lej xink'aytoj hinteléfono han. Kon. Wal ti' xkan hinteléfono han, kochi kun chin ek' b'oj ya' mayan, yaj b'am tu' xkan ch'en. Tanhe mach yilo ya' ch'en wet han. Hawet tak'a il, as kanpe. Hawet tak'a il, mach yotot tu' xa xwil hinb'a b'onan, ta yu ch'ata ix chel b'il Juan. Wal ya' kawanh ayto sat yoj, yaj wal han kanhwanhnhe. Man yab'al. Oh, yaj kil kami. Wila k'anta mach chak'ana k'am, kotxanhe ton yilni ix Shakira, ilo ti' chak'ana. Chinye sfoto ix tawet ewi, chinye pax ix tinanh, wal yan yaj mach chuyi, mach chu. Ta xwila wunin, xwila yun kaw chakan ko hink'ul. Xan pak' nin plomo, yaj mach chu. Yani toxanhe pak'le yik' haplomo la, ayto ay. Chiwatx' china te'. Bueno, as a cernir arena ta chach kolwa winh han. Ah, chin kolwa han, yuxin xwitij hinbotas han. A cernir arena. Ay cernidor la. Yaj ila. Kolwanh ninoj winh han, miyay. Techin. Kol na salta, miyay. Techin naway. Kolwa ya', ya' dice. Makuntu, makuntu. Tasmi sonina. Wunin han. A la gana. Tuxo mato ta gana chach to te koso xin. Lorena. Kata, wunin. Chotelan, chotelan. Teb'a ko ninoj repeo ti' han. Tu' kachuli, wunin. ¿Vos sos mi mamá? Ay, mi'. Ya puro gorgojo mirás. Hintaj wute anta xa xino kub'ulan. Ay, madrecita linda, hoy vine del gran aeropuerto de aquí de Lupina. Ahí aterrizó el avión, madrecita linda. ¿Tzet xawute hab'a, wunin? Kam xal naj chi web'e chalo naj hunuj no' burro. Alma, sí. Pensé que me ibas a ir a esperar con los burros allá arriba. Vamos, mija, vamos. Tonh, tonh. Hinto kolwal b'eta la, hinkolwa ixnam pobre xan. Kolwanh ninoj winh han. Haka puluwa hinchi ile han. Ile han ninoj xa. Kolwanh xin. Hola. Hola, ¿quién eres? Ah, yo soy Arnold. Arnold. Vamos a ver tus músculos. No Schwarzenegger. Arnoldo, Arnoldo, Nolo, Nolo. Ah, Nolo. Oh, Nolo. Yo. Pero, ¿quién es usted, pues? ¿No te acordás? Yo soy la Zoila. Ya, maham, Zoila. Pero no así te miras cuando hacíamos videollamada. Es que no me quiero enseñar a vos. Ya, machoj, cho' wanh ich'ix ti' kotxanhe yiwo', txanhe ponhan sk'ul. Pero cuando hacíamos videollamada, así estaba tu cinturita, ¿ve? Puro jokox. Ahora puro cintura de coch, txitam, cochito, coch cuin. Así estaba, ¿ve? Así, ¿ve? Ah, pero bien que me mandabas tantos corazones. Sí, porque guapa hach yet tu', ahora, ay, yo solo de verte. Dios mío, no solo que lanho xk'uycha stol incerveza, waka xach ayno paxa ti'an, machoj. Pero acércate, acércate. ¿Cómo hiedes? Hiedo pues, porque soy trabajador. Púchica. Changón, chambeador. Tajka chach ek' tar xhi huk'u'. Haxa yin no tomo. A ver si no tiene piojo tu cabeza. Yo, algún coche. Bueno, pero ¿qué vas a hacer, pues? Yo no te quiero así, mach hachwochan, mach hachwochan, mach hachwochan. Kochan ichta' ch'ok sposil ti' chak'ul. Pero dijiste que te ibas a casar conmigo, por eso me vine desde allá. No, yo no me voy a casar. Tzet kin chi kat inmohyoj wachan, ikana hab'a wilot, mírate en el espejo, y que mírate en el espejo. Ah, pero bien que me pediste que un tuk-tuk me pediste, te lo compré. Me pediste calzoncillos, te los mandé. Ya pues, ya, no, no, no digas nada. Hasta un calzón de tu mamá también te lo mandé. Matzet chawal, xin, xaxa'na paxoj, ya entendí, ya entendí. Ah, entonces te voy a subir en las redes sociales si no te casas con... Pantalones. ¡Ih, caíste! Solo un pantalón me mandaste. Y este pantalón que te mandé, pues, mira, ve. Dios, que la waka' xin hawute kantoj an, ix ni' salado. ¿Por qué? ¿Por qué rompiste mi pantalón? Porque yo te lo compré. Púchica, mi', wana mach inmohyoj, porque ix loca, te am ix loca ix. Anma, swunin, waka' kachute kantoj ix la, mierda. Pajoj coche chatxiw poxe ti' ix wila' to yet ay koq'anab' ti' to xkotz'oj, haka' kotz'ohni no' xotx. Yo. Haka' xote kotz'ohni, to kotz'o syutz kat kotz'ohni sti'. Ah, machoj mi', machoj, kanto, aquí está, xhapax kanoj. Mal kojol kanh kat xin, xin taxh t'inhoj yet, maka machoj, elojonh, elojonh. Ya. Elojonh. Bueno. Pero ya no hay de otra, acércate. Pero no te voy a besar, no te voy a besar. No. No te voy a besar. No, tampoco yo te quiero besar. Pero soltame, pues, pekto nan te chin hawoche, chawoche. Anma, xa ay hune' ix te leje jila kochichi has pawni ti'. Ancha ni wunin hach, yam t'inhoj kanoj yach jila. Haka' wilni ti'an kaw xanhe t'inh tu' yehi. Paxpax t'inh nahi. Maka. Mi'ay, kata, oh ek'oj. Xawil hilni, xawil hilni. Kaw xwilan wunin, machoj kaw xwilan. Tihilni yinh foto, machoj ako tihilni. Wal tu' maxa kaw xwilan, tzet ilo ti' xa lanhan to wilni an la. An ta saq'ali. Icho sa'al, tom ix na machami ix hach. Wananh winaj inan, ay ingustohan. Hanh ti' k'a gusto, kachi gusto, kachi hanh ti' k'a. Ya. Ah, xin chach mohyoj hawalni icha matxa. To inmohyoj, xa to xal k'uxh yinh sat, ab' cha yinh celular, ta xhati yinh medio con wex. Ina xa xin yute xan wa'an tzet ch'ayoj aq'b'al tu', txitam chin tanhoj an. La, ina i, xanhe, ala xanhe wejan kanil ti' xil wojan. Kaw ila wunin, kaw ila ta tom chach mohyi b'oj xin. Mohyanh at kachan. Chal ta chal tu' tzotelanh b'oj ya' mimi' tu', smi' yal ni' ya'. Sexu tes, ah? Chalni wunin an ta chmohyoj b'oj xo'. Ab' xila, tzet xin hununxa sq'an kowul chal tu'. Matxa koq'ani hun koson kat xin kokanhalwi. Yu tzalalal max lojal smohyilal kolak'ana kaninoj kob'a. Oh, kokumalena kob'a. Kumale. Kumale. Ah, kopek'xa cheyute. Maxhto ton tzet. Kuk'u hunuj het. Anma, sak'ame ya' siwe, yi ta chako hune' nin koson. Bueno. Tzalalal, xalni. Chimonh towaj b'ay nan in Xilpa. Vamos a ir en mi casa, en un Xilpa ta, allá vivo yo, eh. Ahí vamos a ir a comer. Oye, ha' chonh kanhalwi kanoj b'ab'el to tzalalal ye janma. Q'inh. Awe kochal tu', b'aytaj in setan, chonh to chal tu' mi', b'aytaj chen ser ni. Mamin, hawakoj nin koson. Chonh kanhalwi, xal ni'an. Ah, ab' jila, keti naj. Ah kanajin, la kumale, b'ay kumale. Ya. Hay que bailar, hay que bailar. Aya waka' chute kanoj sanso. Q'inh kanyet nin wunin b'oj hawunin an. Ila, jam tik ma alin to pa xala kachote pati. Fuertes aplausos para el grupo de comedia Yul Peyab', que nos visita esta noche, que se escuchen los aplausos.